Yu tok tru? Nogat. Yes. Em orait. Yu kolim mi taim mi kamap long haus. Mi stap wantaim Rosean. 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 Bye. Oi, na olgeta lain i go we? Ol go long maket. Mi baim wanla samting long yu. Tenkyu, Papa. Yu rait o. Wanem yu holim mi olsem? O, sori, han bilong mi abrus. Em no funny. Yu no inap tasol yu wokim olsem long mi. Kisim deti peket loli bilong yu go. Ana, yu stap. Aiya, welkam. Yu stap orait? Mi orait, aiya, Mandra. Bebi Mandra tu. Mi kam long sekim meri blaus bilong em. Em redi, mi redim pinis long tupela de i go pinis. Tenkyu, yu naispela ya. Ana, naispela ya. Yu mekim gut stret ya. Roslyn bin kam kisim ol meri blaus bilong em nau moning. Hamaspela? 12-pela. 12-pela? Planti tru ya. Em bilong singing grup bilong em bai ol singsing long crusade. Aiya, pupu, ol i bisi long meri blaus na het bilong yu gat sua. One life. Zero life. One life. Two life. Three life. One life. Aiya, zero life. Rosean, mi baim wanla samting bilong yu. Ayo, tenkyu, Dedi. Papa, yu save baim samting bilong em tumas. Em wanem kain meri na yu save laikim em? Yu no save baim samting bilong mitla tu. Son, son, inap. Oi, em blekaut o yunit i pinis? Yunit i pinis. Em ya, 20 kina ya. Yu hariap, nogut supamaket i pas. Mara, bai mi kam wantaim yu. Papa, em i gat tupela. Yu stap na wokim skul bek bilong yu. Gras bilong yu em mekim yu luk nais ya. Ol meri long skul bai jeles long yu ya. Harim, yu no ken tru tokaut long wanem samting i wok long kamap namel long mitupela. Em i spesol na em i sikret. Sampela papa i save mekim olsem long pikinini meri we ol laikim tumas. Na yu save mekim wankain pasin olsem long Mara? Nogat, laik bilong mi long em i no strong olsem laik bilong mi long yu. Mi lavim yu moa moa yet. Na olsem wanem long wanskul bilong mi Tania? Sapos papa bilong em gat strongpela laik bilong em, em bai mekim wankain long em olsem mi save mekim long yu. Harim, yu gutpela pikinini. Yu no ken tokim mama. Em spesol namel long mitupela ya. Bai mi baim nupela skul bek bilong yu neks wik. Good morning, class. Good morning, teacher. Thank you. Yupela ken sit down now. Tania, Rosean we? Em go long toilet. Wanem taim em bin go? Mitupela i bin kam insait pas na bihain em go toilet. Rosean, wanem de bilong tude? Rosean? Rosean? Mi wok long wetim yu long bekim mi. Rosean, papa bilong yu kam stap wetim yu longpela taim. Skul orait? Yu lainim wanem tete? Nogat samting. Yu no ken tokim wanpela man long sikret bilong mitupela. Sapos yu tokaut, bai mi kilim yu na mama bilong yu. Apinun, ol mangi. Dedi bilong yupela kam na em go pinis. Bai yumi lotu pastaim, bihain yumi kaikai. Na sista bilong yupela we? Em slip long rum stap. Rosean, kam na yumi lotu. Em save waswas longpela taim tru. Em i no inap kam ausait hariap. Mi no save wanem samting i kamap long pikinini bilong mi. Pasin bilong en i senis olgeta. Em i no save kaikai na lotu wantaim yumi. Em save laik stap em yet. Oi, Dedi. Oi, Dedi. Yu go spoilim olsem. Mi deti. Oi, Dedi. Yu go givim tru long mi. Mi deti. Oi, Dedi. Yu go givim tru long mi. Mi deti. Baibel ves bilong yumi tete long moning i stap long Ephesians chapter 6 na ves 1. Mi laik bai yumi rit wantaim. Yupela redi? Yes. Children, one, two, three, read. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Tenkyu. Rosean, sanap. Yu wok long slip taim mipela i bin rit. Na nau mi laik yu ritim dispela ves yu yet. Children. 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 Statim gen, Rosean. Children. Children. Rausim han long maus bilong yu, Rosean. Wanem samting rong long yu? Mi laik traut. Yu wanpela braitpela gel. Tasol yu no wok long wokim gut long skul nau. Yu save driman planti long klas. Na tu yu save krai klostu klostu. Yu no save bekim mi taim mi askim kwesten long yu. Sampela samting wok long bagarapim sindaun bilong yu. Mi laik halivim yu, Rosen. Tasol mi no inap halivim yu sapos yu no tokaut long wanem samting wok long bagarapim sindaun bilong yu. Bipo taim mi askim kwesten, yu save putim han i go antap. Fes sumatin long putim han i go antap. Tasol nau i no moa olsem. Sampela samting rong long haus? Sampela samting rong long papa mama bilong yu? Mi ken go toktok long papa mama bilong yu, sapos sampela samting i wok long rong long haus na bagarapim sindaun bilong yu. Rosen, sapos yu laik stori wantaim mi, yu no ken pret. Yu ken kam na stori wantaim mi long wanem samting wok long bagarapim sindaun bilong yu. Mi orait. I no gat samting rong long haus. Rosen, yu pilim olsem wanem? Mi orait. Yu no sik? Nogat. Na wanem samting wokim yu traut? Dispela noodles Mary bin givim mi. Noodles bagarap? Nogat. Noodles wokim yu tingim sampela samting? Yes. Sampela samting we bin givim yu pen? Yes. Inap yu droim piksa bilong dispela samting? Em tupela man o tupela meri? Papa na mi. Papa i bin mekim sampela samting we i bin nogut long mi. Dispela samting bin kamap we? Em kamap insait long rum bilong mi. Na yu bin tokim mama tu? Nogat. Inap yu tokim mama? Nogat. Long wanem na yu no laik tokim mama? Papa i tok, dispela em sikret namel long mi na em. Na mi no ken tokim mama. Sapos mi tokim mama, em bai kilim mi na mama. Dispela samting em wok long wokim long yu, i no gutpela. Em wok long bagarapim yu tru. Sapos yumi no wokim wanpela samting nau, em bai wok long bagarapim yu yet. Ol man we sa sexually abiusim ol pikinini, ol sa tokim ol olsem, ol i kilim ol sapos pikinini i tokaut long mama. Tasol em no bai wokim. Mi laik tokim mama, tasol mi no laik tokim em taim mipela stap long haus. Wanem samting i rong long Rosen? Pasin bilong em i senis olgeta. Bipo em bin meri bilong harim tok. Em no sa sem. Em sa toktok gut long olgeta manmeri. Tasol nau, em sa stap em yet, em no sa pilai wantaim ol narapela pikinini. Ol mak bilong en long skul i go daun. Em sa kros nating nating long ol brata na susa bilong en. Em no sa isi long dok, paitim nating nating. Em sa waswas longpela taim tru. Em no sa wok gut. Em sa sindaun em yet na driman. Mi no save wanem samting i rong long pikinini bilong mi. Apinun, Rudolf. Apinun. Rudolf, Rosen i senis olgeta insait long tupela yia. Mi no save wanem samting i mekim em senis olsem. Yu no ken wari. Em wok long gro ya. Planti senis i save kamap long ol pikinini taim ol i stap namel long 12 na 18 krismas. Em wok long bikpela nau, na em wok long kisim dispela kain belhat nating nating pasin bilong yu ya. Rudolf, mi no painim kros. Mi wok long toktok long gutpela bilong en. Tisa laik lukim mi long wanem? Mi no save. Em askim mi tasol long givim dispela pepa. Na plis, mama, no ken tru tokim papa long dispela leta. Mi na wanwok bilong mi i bin toktok wantaim pinis long ol stori bilong Rudolf yupela i bin mekim kamap. Yupela i bin laik mipela long viles kot bai i ken halivim yupela long kisim kompensesen long Rudolf, bilong wanem, em i bin bagarapim skin bilong Rosen. Mitupela i sori olsem, viles kot em i no inap long harim dispela komplen, bilong wanem, viles kot em i no gat pawa long harim komplen bilong child abuse. Dispela em i tru. Ol man i save bagarapim skin bilong ol pikinini, long Tok Inglis i tok child sex abuse, em i bikpela hevi tru. Na lo i tok ol bikpela kot tasol i ken skelim dispela kain hevi. Mitupela na wanwok bilong mi bai helpim yupela long karim dispela komplen bilong yupela i go long polis, na ol yet bai stretim pepa bilong go long bikpela kot. Na Rosen, em i orait? Em i no orait. Rudolf bagarapim pinis laip bilong en. Em gat gutpela het. Tasol nau, skul mak bilong en i go nogut olgeta. Sapos Rudolf em i peim kompensesen, em bai i stap yet long ples na bai i wok long bagarapim yet skin bilong Rosen. Harim! Dispela kain lain yumi no inap larim ol bai ol i peim kompensesen. Sapos em i go long kalabus, Rosen em bai i amamas na em bai i raun na em bai i kamap orait gen. I gat wanpela moa samting yumi ken wokim. Rosen em i nid long go long sampela kaunsela bilong welfea ofis na ol narapela lain i save halivim ol liklik pikinini. Morning, sir. Morning. How many? One, sir. Okay. Rudolf Sammy. Yes, sir. Come inside. Kam go long gate. Bosman bai sekim yu pastaim. Rausim set. Rausim ol. Satu. Su. Untuk. Rausim chain. Itu loh. Oke, rausim. Em tu rausim. Yu kam insait long hap, yu no inap karim ol kain samting i kam insait long hap. Oke, sanap. Sanap gut. Em yu kam stap long banis kalabus nau. Hamas taim kot i givim long yu, em bai pinisim insait long banis. Fridom pinis. Kam go insait. Yu go insait, no ken bikhet. Harim tok bilong ol bosman. Insait ol tok yu long wokim, mas harim na bihainim wokim. Inap taim bilong yu pinis, orait.